Tini yo chung nailai nai Soitan ni kautma no. Takhu rao, chung choungmai ou, Soitan bro ni phai phi? Bung khe brekhe sristi ong? Chung si ou, bung le hamyama ni yarung sei, akhe pap no tangrinaiha sei, akhe Isor snammo brouh rao no nosto khe ni bari khe saohthaih ou. Akhe Soitan bo purthimbi yo tong ou hing ye chung si ou, akhe samung hamyama no chung no tangri ni bari khe mchu ou. Bible wo Soitan ni kautma gbangma sa yagmo tong ou. Akhe Bible wo poila kautma raisa chimo ni kautma samo tong ou. Abo kautma khe yarung wo se soi yag ou. Akhe sal, hor, tal, sumundru mphang rao, tau, brouh, akhe tre tre kautma yarung boi yo soi yagpaimo tong ou. Arphuh Bible wo Soitan le brekhe sristi ong abo ni kautma soi yag ya. Tma hing khe, yarung bsong songthamma wo chung brouh rao no solai yagmo Soitan bai khe chung mai ou. Arphuh takhu rao, Bible ni deing yo chung maimo khnalaima bthai no chung khnalai na. Soitan le brekhe sristi ongphi? Bible wo Soitan no gbangma mung bai khe nung yagmo tong ou. Chung boro chung nailai na. Thaihama wo khe Aiktorma, thainoima wo khebu kauphi ni mpha, thaithamma wo khebu Lucifer, thaibroima wo khebu chubu waskri, thaibama wo khebu ake ni chubu, thaidouhma wo khebu purthimbi manang no philmainaiha. Abo bai khe dosa rimainaiha. Tini chung nuh ou, akhe tre gbangma Soitan no mung pha yagmo tongpai ou. Arphuh abo ni bsing yo torthaoh khe Soitan no si yagmo khe Lucifer, abo ni deing yo chung simai ou, Soitan sristi ongmo. Akhe chung mai ou, Hebrai bsong songchinoima wo chung mai ou, sorgo ni angel saisitham akhe angel tongmo ni kautma mai ou. Akhe saisi laukha bsing ni ktorthaoh khrouhtham tong ou. Brao khe Gabriel, Mikhael, Lucifer. Gabriel ni samung khe Isor ni kautma no brouh rao ni thing yo toing yag naima. Mikhael ni samung khe ron rao wo akhe tre tre Isor ni samung wo tangnaima. Lucifer ni samung khe Isor no baju ye Isor ni buskang wo Isor no mo ye tong yag naima. Isaia soimo sungchibroi mtang tangchinoima wo chung nuh ou. Aro le chung brekhe mai hing khe, Are Babulon phuaing ni aiktorma, aipromtoi ni bsala, kchuma ni brekhe nung no khuikhlai yag ha la? Jati jati no tola khuikhlai tongnaima, taingphai ye ha wo brekhe kláiri yag ha la? Nung kham sing le choung ou, kchuha wo ang le kanai Isor ni athuhkhroi rao tongmo sahka wo. Aro kchu wo se aini singkason no song nai. Hakang kchalma wo kthumlaimo hathái wo se ang le achouh nai. Chumui tongmo sahka wo ang le kasa nai, saoh no kchuther ha dei khe nai. Himba nung no le kthoi para wo hakhor thuma wo se khuikhlai yag ha. Bo Bible mtang wo chung srai khe mai ya, pore ye chung nai khe chung mai ou, Lucifer no bini bakha ni baoh ye se khuikhlai yag ou. Tma hing khe, bung choung ou Isor ni singkason ni sahka wo se bini singkason ongnaima khe ye, akhe Isor no tre being brom rimo dei no bung no pho brom bung ri yag naima khe bung ma mchu ou. Bung no bini ktor khe tong ni mchumo bakha ni baoh wo Isor bai bung no khuikhlai hoih yag ha. Are bo no bung no false angel phrung yag ou. Abo hingmo ni bthaima khe, krai ri hoih yagmo abo ni bthaima khe, angel kchuha ni kraikhlai ri ye hoih yagmo. Akhe bung no krai ri ye hoih yagmo dei no Isor banamo brouh rao no pho krai ri ni bung hamya bthai yo kláisoing ri ni bari khe saohthaih ou. Akhe takhu rao, bo krai ri ye hoih yagnaiha no purthimbi yo bung no si yagkhouhmo khe Soitan ni mmung wo joto bai khe si yag ou. Akhe bo ni kautma no no Pol pho bini chithi yo soi ou. Soitan bakhan ongmo ni deing yo no bung no Isor bai sasti ri yag ha. Akhe chung mai ou, dophiama Timothi bsung sungthamma mtang tangdouhma wo chung nai khe. Akhe takhu rao, ang choungmai ou, nrao bchi mai nai hing ye. Akhe Soitan le bro ni phaiphi taoh le chung joto si ha. Are mi chung khathoinai rao chung joto si ye tongnai nangmo ni deing yo tini yo bo video ma snam ha. Are mi tini yo je jon bo video no poila ni ching yo paithaoh ya ha ni jora nrao khna ye Isor ni kauthai no khna ye tongnai rao no tini Isor joto no srabo ri thou. Nai are mi buskang video wo tre nrao maisao nai, je jon bo channel no subscribe khe ya khoro pho, nrao uaingsouh ye subscribe khe ri di. Video buskang wo hoihmo khe nrao joto maisao na di. Isor joto no asirbad.